Ao ê ơm lĕ dơ phung kuŏng dơ hơ̆ kon ơ. Lah ueh Brah Ndu hơ măn nen đăng Kôranh Brah kơl he. Nen đăng năm bi kơi khay bi kơi ta anh lăk lah ueh Kôranh Brah. Lăk lah ueh oh kon đăng ăp ntil nau geh găn. Ji nau kuet bai anh ê dơ nach đăng oh kon. Lah ueh Kôranh Brah, lah ueh oh kon, lah ueh oh kon, lah ueh Kôranh Brah, ueh ăn ê nau ueh kơ tu. Năm chắc chắn hơ jêng ăp ê nau ji kuet đăng. Bai ji nho, tơn hăng ê ji mpang jâng. Hơi ê sa anh ê tu lah tât bai ji bô anh nau bơ, hơi ê bơ ueh. Dê đăng ê ndơ sông sa lah, bơ đăng ta hơi ê rlah blăp ê rkăp bret. Njrăng đăng ôi tâm hơ păm bơ geh ê nkhê, nkhê bơ ê tâm anh ê. Dăn yôk đăng ôi kon hơ măt mơh anh tât kơ tônh lăk lah ueh mĭn. Jêng lăk lah ueh đah bơr mbung ê nau rŏng ta tâm Kôranh Brah. Ăn mĭn, jêh nau ƀon lap, nau gĭt mĭn gĭt rbăng, nau tâm lap tâm kôp. Bơ đăng anh chăm oh kon, bơ têch bơ ngai. Nau mĭn rŏng hên lĕ kơ tônh, hơ lao ma me bơ̆. Hơ lah hên i me bơ̆, i tôp plăch bơ lăng rŏng ma mĭn oh kon. He lah ueh Brah Ndu hơ, he găn lĕ rngôch nau i bi kơi. Kơ mbơh sơm, tâm năk sa he ma Brah Ndu ăn he lăp năm mhe khay mhe. Dăn Kôranh Brah kơl ăn nau ƀon lap ăp năm oh kon. Nau lăk nau kan văng kăp lăp sa, Brah Ndu hui kroi mĭn. Kêng gang tâm lĕ nau tât. Hơ, lah ueh Brah Ndu, rnơm Kôranh Brah. He tâm rŭt ndrâu, nau rƀŭn, nau mbơh sơm. He ngai đah Kôranh Brah. Brah Ndu rŏng he hôn. Tĭng hơ Kôranh Brah. Ta am Kôranh Brah joi he pa. Hơi oh kon he ta rêh tâm Kôranh Brah mơh. Năp đah ndrel nau geh găn he nau ma Kôranh Brah. Tâm rnglay săk hơ jêng lah kơ dô i huêng he mha nau Kôranh Brah. Tâm rklaih he. Hơi ê găn nhêt găn jao ê hơi. Jêng lah bah hôm ơm pa he mĭn lah ê kap mru pah. Têch tĭng lah a rai a he tu tơ lĕ ngai nê nhŏ pa sĭt măt săn tra rĭng tĭng rĭng pa kăt mi nê. Lah pa rĭng rai a he ma pa hăng kra nau năp nsao pa jêng jao tâm Kôranh Brah. Hơ ê tâm nau mi nê. Hơ kê hơ kê mi sa ma pa hăng ăp păng chăng chăng pa kra. Dăn Kôranh Brah kơl pa đăng bơ lah mi chay nê. Hên jêng tâm Kôranh Brah nê. Dăn Brah Ndu kơl tâm lĕ he kan. Tâm lĕ he tian, he Brah Ndu măt ma hui kroi, anh lăk lah ueh Kôranh Brah. Dăn Kôranh Brah kơl he lăp năm mhe khay mhe ma pa kon sau. Ăn nau đăp mpăn mĭn hŏk nti nê. Iăt nau thầy cô nti, iăt Kôranh Brah, iăt me bơ̆ ma jêng. Ya mĭn tăng phê blă blơ nê kon sau, mĭn ăn đăp mpăn. Jêr ngok bơ̆ ueh. May sau ti nê may plơ̆ đă jêh nê. Nau tây tơ bơ̆ tâm dih. Ya ta khơi plơ̆ rêch sau may hơi in tâm đay may ăn kon sau đăng. Nói ma geh mong tơ anh tơ bơ̆ ya blau đeh may ăn. Đeh anh bơ̆ may ăn bơ̆ rbăng. Lah anh tâm anh tay ma ơt lah may ăn lah anh lah. Neh i gĭt oi rbăng oi hơ tâm rdang drăng may ăn sŭ nach ta. Bơ̆ may ăn tâo lah geh nau ji nâng tơ may geh nau ji. Mĭn oh kon hăng chroi hŏk nti. Truh ndăm ƀơ̆ chroi lăp kan, plăch măt me măt bơ̆, hơ mĭn ê. Sau Ti, sau Kê, sau Mên, sau Pala. Hơ hui kroi kônh Mên dơ̆ nê kônh Chep, nê kônh Pen, kônh Mên. Mĭn ƀơ̆ tâm ta lai, tâm rnglăp tâm kơp, ƀơ̆ hai uănh phê oh kon sau. Phê hai mha, hai hai mha, hơ ƀơ̆. Nau ueh Brah Ndu tâm kơp nhăt. Ƀon rkung. Anh bah ơm geh âu pa nê, i kon pa nê gĭt ntŭk nhhar pra. Gĭt tâng nê Brah Mi, hơ pra gĭt tâng, lah pa tâng ha tâng, tâng kônh Thel tâng pa. Hơi anh lah ueh Brah Ndu hơ ha tâng. Tâm kơp, tâm kơl, nau mbơh sơm, hơ tâng Kôranh Brah kơl he. Ăn nau tâm lăp tâm kơp, ăn nau tâng joi Kôranh Brah ê khlay, oh kon lŏ ran. Dăn Brah Ndu măt brai, dăn mĭn ăn bơh ê năp tơ lăp si đăp. Lŏ kan đă têch ngai, đă sĭt jêng Brah măt krôm. Ăp năm he ăn geh nau đăp mpăn. Tâm hên ê me ê bơ̆ ê dơ ăm tơm, rui rui mbơ̆ ƀai dơ. Hơi ê hên ê dơ. Ăm rao mơ̆, oh kon ôm mĭn ăn mơ̆. Tâm Kôranh Brah nong khôm nong kra mĭn ăn si đăp. Kon sau đôi hên jêng nkoch bri hên geh nau mbơh sơm. Ƀiălah ueh Kôranh Brah tâm lĕ nau tât nau găn ta. He maak tâm Kôranh Brah mâu nă jêh dôl lăp đăp. Nau ueh Brah Ndu hên tâm kôp nau mbơh sơm. Jêng nkoch bri ta thât jar bri ơi. Bơ păng nkoch ta. Ăn rêh ta năp. Lah ueh ma Kôranh Brah đăng, lah ueh nau Brah Ndu, lah ueh nau năp sa, jêng năp tua, jêng đôi môi khêng nguay, năp tua jêh prao, he đam găn. Dăn Brah Huêng Ueh, jêh ri kăp kơl năm mhe đăng, ăn geh nau ueh năp đăng, đăng tâm tu năm mhe. Đăng tâm năm pe kai ta, hăk geh nau găn ma nau tât, hăk lĕ i. Tâm tu năm mhe, lŏ găn he ăn he ta lai lĕ rngôch đăng ăn he cho tât năm mhe. Dăn Brah Huêng Ueh gŭ ndrel kăp kơl năm mhe ăn geh nau đăp mpăn, ăn săk lăng jăn dăng jêng tâm nau lŏ kan, tâm nau rêh ăn geh nau đăp năp đăp mpăn đăp rhăk. Tâm nau yăn kan mbơh sơm đăng tâm năk sa đăng jêng lĕ geh năk sa tu lĕ năk sa đăng ba. Ka phe năp lah nĕ sai tâm geh đăng, tât ndu đăng jêng măt êng ôh pi nĕ jêng ăk ăn geh nau mĭn nĕ tĭn yăn kan mbơh sơm đăng ăn geh nau đăp mpăn đăng nau geh nau mĭn mhĭk nau rơsat. Jêng geh ta lah geh nau tâm lah tâm đel đăng ƀơ̆n tơ i nau rêh i pa hơ nĕ mha anh tu mha jêng lah geh nau jêr đăng. Pre hơ mbơh mha anh mbơh tih pa nĕ, i nau rêh nĕ. Geh nau mĭn ăk đăng jêng ăk, lah geh ntil nau mhĭk, nau bơh rơsat, tâm ndơ i nĕ đăng. Jêng nau tâm geh ăk, geh nau tâm mah tâm đel. Tâm yăn kan mbơh sơm đăng, ăn hên đah jêng tu ai, jêng tâm Kôranh Brah lau lơn đah. Ăn hên geh ndơ i vât rơya, ôh jêng tâm nau joh ƀơ̆n đăng, jêng ăn leo kơ kon geh nau geh năp đăng tâm nau ƀơ̆n đăng đăp lah năm. Yăn năm tip đăng rêh vât rơya, geh ƀơ̆n mbơh sơm, geh tât nau geh nau joi tay. Hôm geh ndơ i nĕ srôih. Ta yăn kan mbơh sơm đăng jêng ăn ngôch năm mhe, khay mhe tât tu. Ăn hên nau srôih lơn đăng jêng tâm tĭng joi Kôranh Brah jêng neo ơ kon đăng jêng đăp lah. Sân tra hên ndơ i ai nĕ ăn geh nau tưh nơh đăng tâm Kôranh Brah kơl đăng. Nĕ ăn pi ôh pi nĕ ăn ngăch tât đăng ăn tưh nơh đăng. Yăn ta geh tât nau tâm mah, nau tâm jê ndơ i ta si tưh geh nau tơ nă yăn yŭ đăng lah hên tih ngơi. Nĕ tâm mâu tâm ti đah yăn mĭn nĕ, geh ta lah hên ta, hên ƀơ gĭt, jêng hên mĭn ta, jêng ih lah ti ndơ hên đeh nĕ, geh ta lah yăn iăt ƀơ ti, lah ƀơ ti nĕ, tơ nă yăn yŭ đăng, lah yăn mĭn ƀơ nĕ, gŭ ndơ hên ndơ nĕ, geh ta lah hên nĕ, geh ăk ndơ i nau đeh, pala lơn ma lah nau đeh nĕ, jêng tơ nă yăn yŭ đăng, lah yăn yŭ tât ndăng đăng, jêng ăn yăn yŭ đăng ma hên đăng, hên jêng oh kon, hên blau măt lah yăn ma nau ueh đăng ma nau phier hên đăng, jêng đăp lah lŏ kan đăng đăp lah oh hên he ăn ƀăng geh nau lŏ kan. Ăn geh nau đăp mpăn đăng năm ăn geh tăn Kôranh Brah kơl ăn geh nau ƀơ̆n lap đăng geh nau hao đăng ndơ i. Prăk rêl lŏ kan ăn geh nau ueh đăng nau geh nau rơsat oh đăp lah anh dŭm bơ̆. Mong nau ta ăn kan tay dŭm. Tơ nă i kan mbơh sơm ăn geh nau ueh đăng geh nau tưh nơh. Ƀă gŭ lŏng deh pơ jêng ăk ntil jêng tâm nau rêh. Jêng tâm nau lŏ kan nĕ, ăk ntil hên ta geh ta nau rêh ya đăng ƀơh mbơh sơm. Jêng ăn hên nau srôih lơn đăng đăng măt joi Kôranh Brah geh ma geh nau rêh pah măt. Đăp mpăn jêng tâm nau săk jêng tâm huêng jêng nĕ khlay jêng. Nĕ, ba răng. You got something to say for the new year? Lah bol kon sau nă. Yeah, I pray, you know. And we gotta say it out loud. Pray that God may be with us. Yeah. Yeah. Pray for protection. And we pray for His knowledge. And we pray for good health. And wanna make sure that everybody would be guided from Him, and that people will learn more about Him, and may people that don't know and know Him, and people in our family, may they be happy and healthy. That's it. Your turn, Ricky. You got it, Ricky. What did I say? You said something about, like, good health and, like, being guided by God, and then, like, being protected from Him and, like, being good and being healthy. Yeah, in school. May Pila. Ơ, Pila. Yes, yeah. I pray that, like, for family and friends, like, get protected, and we just, like, learn more, get, like, smarter, and, like, He, like, follow us, like, where we go, and and hopefully, like, that's it. Thank you. So, Happy New Year, man. What are you looking at me for? I just pray that God gives us His protection and His knowledge, and that He makes us safe, and that we're able to see tomorrow and the next days that's going on in this year. And yeah.